አዝረት ሰላመትና ትብጽሐኩም። ሐይሳም መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ እንዴ እትሌኮ አክባር እቀድም እግልኩም ወእሰልፌ ለዐባይ አርእሱም። ርኢስ ኢሳያስ ወርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን እት ክልኢተን ድወል ወጋራት መንጠቀት ለረከዘ ህድግ ወደው። እት አቅሊም ዐንሰበ ዓፍየት እግል አከዶት በጋ እስትስማር ካድም ክምሰል ሰርገላ ተአመረ። እት መዲነት ኮስት አፍጋኒስታን እት ገበይ በገብአ ህጁም ቁምብለት ደማር ክምሰል ጀራ ትሸርሐ። እት ብዙሕ ድዋራት ቦሊቪያ ልትረአ ለሀለ ቅርሲስ እት አዳም ወመምተለካት መደረት ለጀረ። አርእስ ለአክባር ታብዖ ጸናሕኩም፣ ህዜ ዲበ ተፋሲሉ። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አሕመድ አልበሺር ዮም 15 ዩንዮ ቀደም አድህር እግል ካልኣይት መረት እንደ ሀድገው እት ክልኢተን ለድወል ወጋራት መንጠቀት ለረከዘ ህድግ ወደው። እለ ለኸስስ ተቅሪር ብነ ተፋሲሉ ሄኒ ምን ሓምድ አቡበከር። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አሕመድ አልበሺር፣ ዮም 15 ዮንዮ ቀደም አድህር እግል ካልኣይ መረት እንደ ሀድገው እት ክልኢተን ድወል ወጋራት መንጠቀት ለረከዘ ህድግ ወደው። ክልኢቶም ለሜርሐት ዴዋን ሕኩመት እተ ወደው ናይ መከለስ ልቃም፣ ሰደይት ክልኢተን እብ ደረጀት ድወል ወእት ፍንገ እት ሕዱድ ለሀለ አቃሊም እርትርያ ወሱዳን፣ ክምሰሌሁመ እት ፍንገ ጅምሁርየት ሱዳን ወጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ክልቅት ለህሌት ኢመፋሀመት እፋየ ሐድገው። እምበል እሊ፣ ለሜርሐት እት ፍንገ ጅምሁርየት ሱዳን ወጅምሁርየት ግብለት ሱዳን ለተሀለ ዐላቀት ትርድት፣ እግል መሳልሕ ወሙስተቅበል ክልኢተን ድወል ሌጠ እንዴ ኢትገብእ፣ እግል ሰላም ወመስኩበት መንጠቀት ቀር አፍሪቀ ሙህመት ሰበት ተ። እሊ ክሉቅ ለሀለ ፍንጌር እንደ ሸነከ፣ ብትሮል ግብለት ሱዳን እት ተስዲር ለገይስ እበ እትፋቅየት እግል ተሀሌ፣ ወዐላቀት ክልኢተን ድወል እግል ትጠወር እርትርየ ወሱዳን ምስል እግል ልሽቀያ ዋፈቀው። አቆለ ለቀ ወዚር ካርጀት እርትርያ ሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወወዚር ካርጀት ሱዳን ዐሊ ከርት እግል ወሳእል እዕላም እተ ሀበው ሸርሕ ሰሕፊ፣ ለዝያረት ስርግልት ክም ዐለት እሸርሖ፣ ቀደም እለ እብ ተዓውን ክልኢተን ለድወል እንቡት ለዐለ መሻርዕ ለታብዕ ናይ ሕበር ለጅነት ክምሰል ከወነው ሸርሐው። ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ ወርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ማርሻል ዑመር አልበሺር፣ እት ዮም 13 ዮንዮ እት ዴዋን ሕኩመት ለወደው አወላይ ልቃም፣ እት ተጠውር ክልኢት ወዐላቀት ወክልኢተን ድወል ለኸስስ ወእት ብዕድ አጀንዳት ለረከዘ አወለይት ደውረት ህድግ ዋድያም ክም ዐለው ልትአመር። እልክነ ዲብ እንቱ፣ ርኢስ አልበሺር ክም አተላላይ ናይለ እት ለትፈናተ ሙአሰሳት ለወደ ጀውለት፣ እት ዮም 15 ዩንዮመ እት መርከዝ ኸራይጥ ወሐብር እርትርያ ተበጽሐቱ። እብ ሰበት አህምየት ወአግቡይ ሽቁን ናይለ መርከዝ እብ ዕፍ ቪድዮ ለተለ ተውድሕመ መቅረሐት ወሰብ መቅደረት ናይለ መርከዝ ተውድሕ ተህየበዩ። ርኢስ ጅምሁርየት ሱዳን ሙሺር ዑመር ሐሰን አሕመድ አልበሺር፣ ምን ዮም 13 እስክ 15 ዮንዮ እት እርትርያ ለወደየ ናይ ሰለስ አምዕል ዝያረት ረስምየት እንደ አትመመ፣ ዮም አስክ ዐዱ እተ አቅበለት ወቅት፣ ርኢስ ኢሳያስ አፈወርቂ፣ ውዘራእ ወሰፊር ጅምሁርየት ሱዳን እት እርትርያ ሳርሐዎ። እት አቅሊም ዐንሰበ መትመዳድ ወበቃዐት መራክዝ ዓፍየት እግል አከዶት እባ ለገብአ እስትስማር፣ እትለን ለሐልፈ ሰኖታት ሕርየት እት መዋጥኒን መርሀዮ ለከልቅ አካድም ክምሰል ሰርገለ፣ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት ናይለ አቅሊም ዶክተር ከሰተብርሃን ሰለሞን ሸርሐ። ለትሰርገለ ካድም ምን አሳስ ክዳማት እጅትማዕየት ሕሩም ለዐለ ሸዐብ ምን ቅሩብ ክዳማት ዓፍየት እግል ልርከብ እግል ብሩር አውለውየት ለልሀይብ ክምሰል ዐለ ለሸርሐ ዶክተር ከሰተብርሃን፣ መትመዳድ መእሰሳት ዓፍየት እብ 557 ምን ምእት ዐቦት ክምሰል አርአ፣ መትመዳድ ፍዲት ሄን 85 ምን ምእት ክምሰል በጽሐ ወደሐ። እት አቅሊም ዕልብ መእሰሳት ዓፍየት ምን ስስ እት 39 ዜዳ ሌጣ እንዴ ገብእ፣ ለልትሐመድ መቅደረት ሰብ ምህነት ዓፍየት ወአላት ውጁድ እግሉ ሰበት ሀላ፣ እት አድመኖት ዓፍየት መጅተማዕ ተረት ዛይደት ለአገደ ክምሰል ሀላ ዲብ ሸርሕ፣ እት ሙዴርየት ገለብ ዕያደት እግል ትትበነ እንቡት ለሀላ ወራታት ሰኒ ልሰርገል ክምሰል ሀላ፣ እት ሰልዐ ወመለብሶማ ለልትረከብ መራክዝ ዓፍየት እግል ወቀሎት በርናምጅ እንደ ትጸበጣ ልትሸቀ እግሉ ክምሰል ሀላ አፍሀማ። ምን መትነፈዐት አሰይድ በኺት ግብጣን ወቀሺ ያቆብ እተ ሀበው ረአይ፣ ፈድላት በነ መአሰሳት ዓፍየት ወገብእ ለሀለ አትፋዝዖት ወመሓደራት እትሊ ወቅት እሊ፣ ሕማማት እት ለደህረት ደረጀቱ እንደ ትከረ ዓፍየት መዋጥኒን ደማን ራክብ ክምሰል ሀላመ ሐበረው። እተ ሐልፈት ሳምን ምን መድረሰት ሴድየት ነርስ መንደፈራ እብ ሸሃደት ለደሐረው ዓፍየት መጅተመዖም እግል ለአድመኖት እብ ኩለ ሒለቶም እግል ልሽቀው ክምሰልቶም እግል ኤሪና ተሀበው ሐብሬ ሸርሐው። ህቶም እንደ አትለው ሕኩመት እት ረይም ብሩር እንደ ይተርፍ መአሰሳት ዓፍየት እንደ አዳሌት ወሰብ መቅደረት ዓፍየት እንደ አድረሰት ዓፍየት ሸዓብ እግል ተአድምን ትወዲ ለህሌት ጀህድ ሐቆለ ሐመደው፣ እብ ጀሀቶም በርናምጅ ውዛረት ዓፍየት እት መዓል እግል ለአውዕሎ ዱሉያም ክምሰልቶም አከደው። ተዓገስ ዘርአይ ወመካ ጃብር ሕኩመት ኩሉ ተክልፈቶም እንደ አትመመት እግል መደት ሐተ ሰነት እብ ፍዕል ወነዘር ለተላ ተእሂል እግል ልድረሶ እበ ረክበው በክት መስተቅበሎም እግል ልምርሐቱ ለቀድሮ ምህነት ክምሰል ደርሰው እንደ አሸረው እት መስተቅበል አርወሐቶም እግል ልጠውሮ ክምሰል ልጅህዶም አወደሐው። ደረሳ ሉና ተስፋይ ወአንዋር ነስረዲን እብ ጀህቶም ለደርሰው መጃል ዓፍየት ለአርፍዖም ተ መስኡልየት ክብድት እብ ደሚር ወሩሕ እት ክድመት ሸዕቦም እግል ለአውዑለ ክምሰል ልትጻገሞ ገለድ ሐቆለ በይአው፣ ደረጀት ምህሮሆም ለጠውሮ እቡ ወዲብ ዲፕሎማ ወዲግሪ ለልትዓደው እቡ በክት እግል ልትሀየቦም ትፋነው። ምን ዋልዴን አሰይድ አርአያ ተሾመ ወአሰይደ ፋጥና መሐመድ ህዬ ሽባን እብ ምህነት ወአካዲምየት እግል ልትበነው ሕኩመት ትወዲ ለህሌት እስትስማር ፍገሪቱ እት ኩሉ መጃላት ትርጥረ ክምሰል ሀለ እንደ አሸረው፣ ውላዶም እት ለትረተበው ትወቀይ እብ መሰባል እግል ልሽቀው ወለደርሰው ደርስ ሄነ ዲብ ጠወሮት ዝያድ እግል ለአትናይቶም ክምሰልቱ አከደው። ወካይል ሸባብ አጀብ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈርዕ ኢጣልያ፣ እግል መስለሐት ወጠን ወሸዐብ መቅደረቶም ደለት ሰመሐ እግል ለአግዱ ዱሉያም ክምሰል ህለው፣ እት ዮም 9 ዩንዮ ዲባ ወደው ሙጅተመዕ አከደው። እታ እት መዳይን ቦሎኛ፣ ቤርጋሞ፣ ቶሪኖ፣ ቴራሞ፣ ፒዛ፣ ባሳኖ፣ ሚላኖ፣ ፓርማ ወሮማ ለነብሮ ሸባብ አጀብ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ለወደው እጅትማዕ፣ ርኢሰት ማሕበር ወጠን ሸባባት ኢጣልያ፣ እተ ሐልፈ ስስ ወርሕ እብ ደረጀት ኢጣልያ ለገአ ወራታት፣ ክምሰልሁመ እት በርሚንግሃም ለገአ ታስዓይ ወዐለ ሸባብ አጀብ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ፈርዕ ኤሮጳ፣ እትለ ሰነት ለሰርገለ ወራታት እብ ተፋሲል ሐቆ ለቀደመት መሽተርከት አፍርዐት። እተ ቀደመያሁ ተቅሪር ንቃሽ ሐቆ ለገአ እቱ፣ እተ ተለ ስስ ወርሕ እብ ዝያድ መትሐሳር ወፈዛዐት እግል ልሽቀው፣ ወእተ ትመጽእ ሰነት እት ስዊዘርላንድ ለገብእ ወዐለ ሸባብ አጀብ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እብ ለደቀባ በርናምጅ እግል ልዳለ ትፈሀመው። ለወካይል ሸባብ አጀብ ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት እት ደንጎባ መትነዛሞም እንደ አተረደው ንዳሎም ዝያድ እግል ለአተላሉ፣ ክምሰልሆመ ሄኔ እግል ዋይዲባት እብ ፈዛዐት እግል ለአፍሽሎ እብ መሰባል ክምሰል ሻርኮ አከደው። እት ሙዲርየት ግንዳዕ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ሰኒ እግል ልሰርገል ወመሻረከት እት በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እግል ትትወቀል ጅህድ መጅተማዕ ወለትከስሰን አጅህዘት እግል ለህሌ፣ እት ዮም 8 ወ9 ዩንዮ እት ግንዳዕ ዲበ ገብአ ጌማም መትፋቀደት ቀደመ። እተ እጅትማዕ ቴለል ተዕሊም ስብክ ወስግም ሰበብ አትካራም ደረሳ መትሐሳር ዋልዴን እት ደረሳ ሕዲና ሙደርሲን መሻርከት አዋልድ አንሳት ዲብ ተዕሊም ወብዕድ እታሊ ብለ ርእስ ንቃሽ ፋይሕ ወደው። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም ሙዲርየት ግንዳዕ ኡስታዝ ሳልሕ አሕመድ እተ ቀደመያ ከሊመት፣ እት ሰነት ድራሰት 2012 2013 ለሳደፋ ተሐዲ ወእግል አርህዮቱ ለገአ ጸገም እንደ አሸራ ተውደሕ ሀባ። ኡስታዝ ሳልሕ እንደ አትላ፣ እታ ሙዲርየት ብዙሕ መአንብታይ መዳርስ እት ምግባይ ደረጀት ሰበት ተዐዳ፣ ደረሳ ምን ግያስ ረይም ደዋይሕ እንደ አባረው እት ቅሩቦም እግል ልድረሶ ክምሰል ቀድረው፣ እሊ ሄኒ ለልትሐመድ ምንማቱ፣ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ እግል ሰርገሎት ሙደራእ ወእዳራት ደዋይሕ ዝያደት መስኡልየት እንደ ረፍዐው፣ እግል ሰርገሎቱ ወአደቀቦቱ እግል ልጅሀዶ ትፋነ። እት ፈርዕ ውዛረት ተዕሊም አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ መስኡል ቀድያት ካልኣይት ደረጀት አሰይድ ዑመር አሕመድ እብ ጀህቱ፣ በቃዐት ወደረጀት ተዕሊም እግል አደቀቦት ዶር መጅተማዕ እብ ዓመት ዋልዴን ወሙደርሲን ሄን እብ ፍንቱይ እግል ትደቀብ እንደ አትፋቀደ፣ በርናምጅ ምህሮ እግል ዐባይ ክመ ልትሐዜ ለአሳድር ኢሀለዮቱ እት ወግም እግል ልእቴ አትፋቀደ። እት ሙዲርየት ግንዳዕ ምን ተሐቲት ደረጀት እስክ ካልኣይት ደረጀት ለልትመደድ እት 35 መድረሰት ለደርሶ ሐድ 11,300 ደረሰ ሀለው። ስካን 16 እዳረት ደዋይሕ ሙዲርየት ሐጋት ሰርጉሉ ለዐለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት መዳሊቶም እግል ከረም ክምሰል አትመመው ሐበረው። አሰይድ መሐመድ ዓፈ ዐብደላ ወአሰይድ አሕመድ ሳልሕ እብራሂም እተ ሀበው ረአይ፣ ዝላም ቅዝር ምን ትትረከብ፣ እሊ ሰርጉሉ ለህለ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ፍገሪት ሰኔት ክምሰል ትትረከብ ምኑ መስኢት ክምሰል ሀሌት እግሎም ሐበረው። ዕሩቅ ለሀላ ድዋራት ክም በዲሩ እግል ለአቅብል ልጅህዶ ክምሰል ህለው ለሸርሐው አሰይድ ዑስማን መሐመድ ኑር ወአሰይድ ዘርኡ ግርማይ እብ ተረቶም፣ እዳረት ሙዲርየት ሐጋት ሰዳይት እግል ትኢደግሎም ትወሰው። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ሐርስ ሙዲርየት ሐጋት አሰይድ ኪዳነ ክብሮም እብ ተረቱ፣ ሸዐብ እት መጃምዕ እንደ ትነዘማ፣ እት ሳምን ሰለስ አምዕል እት ልትፈረር እግል ሐምስ ወርሕ እባ ሰርገለው ካድም፣ ሕሙድ ወራታት ሕፍዘት ማይ ወትርበት ክምሰል ሰርገላ ወ40 ኪሎ ሜትር ገበይ ረድምየት ክምሰል ሰነ ወደሐ። እቱ እንደ አትላ ለካድም እት ኩሉ እዳራት ደዋይሕ ጋብእ ምን መሀላ፣ እብ ፍንቱይ እት ሐጋት ወዐድ ዑመር ለሰርገለ አሸረዓት እግላ ብዕድ እዳራት ደዋይሕ መሰል ሰኒ ጋብእ ክምሰል ሀላመ አፍሀመ። አሰይድ ኪዳነ እት ደንጎባ ሐረስቶት ትራክተራት እንዴ ልታከው እብ መጽዓን አርዶም እግል ልሕረሶ አትፋቀደ። ሰውራ መቀረት አምረት ለአርእሱ እብ አሰይድ ይትባረክ ሀብተገርግሽ ለትከተበ ናይ ታሪክ ክታብ ቅሰስ፣ እት ዮም 14 ዩንዮ እት ሆቴል እምባይ ሰውራ ዳሕረት። ለእግል ሄራር ንዳል እብ ዓመት አምዕላይ መናበረት ሙናድል ህይ እብ ፍንቱይ ለለሓከ ክታብ፣ ሕርየት እግል አምጽኦት ለዐለ ናይ መፍሁም ውሕደት ወህቱ ለከልቀዩ ካህላት ፈተ ሙናድል አትዓገቦት ነፍስ ወብዕድ ለሸርሕ ክታብ ቱ። ምነ ክታብ ጌመመው አሰይድ ምስጉን ዘርአይ ወአሰይድ ኤልያስ አማረ፣ እት ሐልፈ 22 ሰነት ሕርየት እግል ታሪክ ንዳል ምስትንክር ለሸርሐ ክትበት ብዙሕ ክምሰል ትቀደመ ወለአትናይት ክምሰልቱ ዲብ ሸርሖ፣ ክታብ ሰውራ መቀረት አምረት ለአሕዳስ ለሓለፋ ልእከት ወለልሀይባ መዓነት ታሪክያይ እስባቶም ሰበት ወሰቀ፣ እት አግማም መስተቅበል ታሪክ ንዳል እግል ሓከዮት ተረት ዛይደት ክምሰል ቡ ሰእየቶም ሸርሐው። እት ቀበት 30 ሰነት ለጀራ ምስትንክር ንዳል እግል ሓከዮት ልትጀረብ ምን መሀለ፣ ታርፍ ምን ኢነ ለሀላ ብዙሕ ምን ገአ፣ ለጾር እግል ክል ምን ኢነ ለከስስ ቱ ለቤላ ምና ረአይ ሀበው ዶክተር ተስፋይ ሀይለ እብ ተረቱ፣ ኬትባይ ለነሰአ መባደረት ዲብ ለሐምድ እግል ዝያድ ሽቁል ለለአትናይት እግል ልግባእ ትወሰ። ሸባባት ኤፍሬም ሀብተጼን ወሄለን መኸተ እብ ተረቶም፣ እሊ ናይ ዮም ፈጅር ታሪክ ለለሓከ ህቱ ሰበት ቱ፣ መናበረት ወመስትንክር ሙናድል እንደ ትከተበ ዲብ ቀርኡት ሸባባት እህምየት ዛይደት ክምሰል ቡ ሐበረው። ኬትባይ አሰይድ ይትባረክ ሀብተገርግሽ፣ እግላ ለአርአያ ላኪን ኩሉ እብ መትዐጃብ ለልሰአል፣ ምነ መናበረት ንዳል ወሙናድል እግል ልታይን ክምሰል ጀረበ ዲብ ሸርሕ፣ ሸፍ አግደ ወራት ሙናድል ምን መዓለ፣ ምን እሊ እባ ትረከበ ዐውቴታት እብ ዋድሕ ሰበት ለአርኤ መፍሁም ክምሰል ቱ፣ ለእግሉ ለአሰሶ ሰዋልፍ ወቅወት ላኪን ክምሰል ኢትሸርሕ እት ለሐብር፣ እብ ክሱሶም ለልትረፈዕ አስእለት እግል ልብለስ ክምሰል ትበገሰ ዲብ ሸርሕ፣ እሊ ክታብ ምነ እግል ልትሓኬ ለቡ ምን በሐር እብ መዓለቀት ሻርሕ ምን መሀላ እግል ኬትበት እት ዝያድ ሽቁል ለለአትናይት እግል ልግባእ ቱ ለቡ ቱ ሰእየት ሸርሐ። ከግድም ሓይሳም መተቅብለትነ ሐቆ እላ መትዓደይት ህይ አክባር ካርጅ። አክባር ካርጅ አፍጋኒስታን። እት ምፍጋር ጸሓይ አፍጋኒስታን ለትትረከብ መዲነት ኮስት እት ገበይ ለትሸገረ ህጁም ቆምብለት ክምሰል ጀራ ልትሸርሕ ሀላ። እበ ህጁም ሰማን አብርያ አርወሐቶም ለሐግሎ እት ሀለው ለሸርሐው ሰብ ሰልጠት ናይላ ድዋር፣ ሰኒ ለትደመዐው አንፋር ሰበት ልትረከቦ እቶም ላኪን ዕልብ ማይታም ምን እሊ እግል ወስክ ክምሰል ቀድር አፍሀመው። አስክ ለመስኡልየት ናይለ ህጁም ለነስአ ጀህት ምንማ ይሀሌት፣ ሐረከት ጣሊባን እታ ድዋራት እብ ትሉሉይ ህጁማት ትወደቱ ክምሰል ዐለት ልትሀደግ። እት አፍጋኒስታን እብ ወራር ለአተ እብ አምሪካ ለልትመራሕ ዴሽ ሕልፍ ኔቶ፣ እት ደንጎባ 2014 ምነ ዐድ እግል ልፍገር ክምሰልቱ እታ ልትሸረሕ ለሀለ እተ መደት እባ ልትርኤ ለሀለ ህጁማት፣ ቴለል መስኩበት አፍጋኒስታን ዝያድ ለገአ ልግበአ ወቅት እት እኪት ሓለት ክምሰል ትትረከብ መተቅብለት ወደሐም። እብ ሰበብ መትባዳል ጀው እትለን ክል አምዕል እት ብዙሕ ድዋራት ቦሊቭያ ልትረአ ለሀለ ቅርሲስ እት አዳም ወመምተለካት መደረት ለአጀረ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እብ ሓለት ጀው እስክለ 10 ነፈር አርወሐቶም ለሐግሎ ዲብ ሀለው ብዝሓም ብዕዳም መሻክላት እስተንፈሶት እንደ ሳደፈዮም እት መራክዝ ዓፍየት ልትዓለጆ ክምሰል ሀለውመ ተሐበረ። እበ ቴለል እት ምግባይ ክፋል ቦሊቭያ ዲባ ልትረከብ ድዋራት እብ ፍንቱይ መደረት ዐባይ ጃርየት እቱ ክምሰል ሀሌት ለሐበረው ሰብ ሰልጠት ናይለ ዐድ፣ ሸዐብ እደማነት ለበ አካን እታ እግል ልግዓዝ ትላከው። እበ ቅርሲስ እት ሸዋርዕ ዐባይ በረድ ክሙር ሰበት ሀላ፣ ሸዐብ ምን ወአስክ እግል ልትሐረክ መታክል ሱዱፉ ክምሰል ሀላመ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ለአፍህም። ክዳማት ሜቴዎሮሎጂ ቦሊቭያ እላ ጠቢዒ ለኢገአት ሓለት ጀው እግል ለኢትሐደድ አምዔላት እግል ተአተላለ ክምሰል ቀድር ወግም ሀይቦ ሰበት ሀለው፣ እብ ሙጆቡ እት አዳም ወመምተለካት ለትጀረ መደረትመ እግል ትኢዚድ ክምሰል ትቀድር ፈርሀቶም ሸርሐም። ከግድም ሓይሳም መተቅብለትነ አክባር ዲብ እላ ታምም ሀላ፣ ምስላ ታርፍ ለሀላ ብራምጃትነ።